Welcome to today Fresh Manna. Aaron's Rod, Numbers 17:1 to 13. God tell Moses, make you talk to Israel people, come collect stick from each tribe, one from every leader wey each tribe get. You go collect 12 sticks, come write each man name, put for his stick. Then you must write Aaron name, put for Levi people stick, because each stick na for the leader for each tribe. You go put them for the tent where dem dey for dey do meeting near the covenant box where I go for meet with you. And the man stick wey I go choose go prosper. So I go stop Israel people to dey complain against you. So Moses come talk to the Israel people, and each leader give am one stick, one for each leader according to their tribe. So all the stick na 12. Aaron stick dey among. Moses put the stick before God for the tent where dem dey for dey meet. The next day, Moses enter the tent, and Aaron stick for Levi house don come grow well well with leaf. Then they come form one kind fruit wey they dey call almond. So Moses bring all the stick come out from God presence, come show Israel people, and each person come take him stick. Remember, when God don tell Moses make you bring Aaron stick come back from the testimony box, make him keep am as sign for stubborn people, so that their complaining go stop and they no go die. So Moses come do wetin God command am to do. Israel people come tell Moses, na die we dey so. If anybody wey go go near God tabernacle go die, that means say all of us don die finish. Before we reach Ezekiel 37 and the valley of dry bones, God already show us say he dey always dey bring life for where life no dey. Aaron rod or staff get big meaning for the plan wey God use to lead the children of Israel comot for Egypt enter promised land. Rod na symbol of authority, and shepherd dey use am guide, protect, and correct their sheep, as Psalm 23 verse 4 talk. Where God presence and glory dey show, miracle atmosphere dey appear. Luke 1:37 confirm am, nothing dey impossible for God, nothing at all. The miracle wey happen for the rod wey bud na God answer to the people wey challenge Aaron authority and priesthood. God don choose the Levite for priest work, and the rod come before am as sign of divine authority, office, and calling. Rod na dead wood, e no dey connected to tree again. But Jesus talk for John 15:5 say, I be the vine. Anybody or anything wey connect to am, even if e don die before, fit live again. No be fresh branch wey still dey draw life from tree. Na rod, stick, dead wood. But for God presence, e turn living testimony. When wahala start, dem carry the matter go meet God. God tell Moses make him collect rods from the leader of each tribe, each one representing the authority of that tribe. 12 rods dey inside the tent of meeting, before God presence, and each person name dey on top im rod. Aaron name dey the rod of the tribe of Levi. By morning, something wey pass human understanding happen. Aaron rod no only bud, e blossom and even produce almond fruit because e rest for God presence overnight. Wetin die come alive. Aaron rod don already show miracle power before. For Exodus 7, when Aaron throw down im rod for Pharaoh front, e turn snake come swallow the sorcerers' snake. Now, through the budding and blooming of this same rod, God confirm again say Aaron na him choose as priest. For God, nothing dey dead. Anything or anybody wey jam God glorious presence fit revive, bud, blossom, and bear fruit, just like Aaron rod. Hebrew 9:4 tell us say Aaron rod remain inside the Ark of the Covenant as testimony say God choose Aaron and Moses to lead him people. Na just overnight God take produce life, growth, and fruitfulness inside the tent of meeting. Beloved, anything wey you dey face fit still turn testimony by morning. God fit do suddenly wetin man no fit do gradually. Life dey happen in stages, but for Aaron rod, we see something wey pass normal. Bud, blossom, and fruit appear together by God power. The budding rod be sign to the rebel for Moses time, and e still dey speak to us today. God dey in charge of everything, living and dead. Even death no fit stop the Father from acting. This same rod God use for judgment and deliverance for Egypt, turn water to blood for Exodus 7:19 to 21, bring frogs and gnats for Exodus 8:5 to 6 and 8:16 to 17. After Israel deliverance, God set Aaron and his sons apart for priest work, as Exodus 28:1 and Numbers 18:1 tell us. Na so too, if we remain for God presence, we go flourish, blossom, and bear fruit like Aaron rod. So no look down on anything wey look dry, delay, or forgotten. If you surrender am to God and keep am for him presence, e fit turn am to evidence of him power, favor, and fruitfulness. So make you remember say if Aaron stick bud, anything fit happen. All things dey possible. Reflection questions. Which area of my life be like dead wood, and how I fit carry am enter God presence, make e revive, make revival happen? How Aaron rod remind me say God fit confirm im own calling, authority, and purpose for my life, even when people dey question am? Which testimony I dey believe God to bring overnight, and how I fit keep my faith alive as I dey wait for am? Make your prayer come be, Father, as I remain for your presence, make your glory revive me and restore life to every dead area of my life. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue sharing this gospel and changing life. If you support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word, if you sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ, follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MDVO, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, for Linktree na Godcamp, or if you email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do